Mariitwa jakwa mbitawa Joseph Bundi, uni mbithaira ndi CEO Raha Express, na uni ni secretary Matatu Owners Association, Meru County. Kuringana na murimo juju, babu bwinthe ja uria bukumenya ibukumenya ijwithirite jwi gikumakania kiri antu bonthe ba Kenya, na gutina bungi bwa kuthithia tiga kujukia hatua iria thirikari yugirite, mantu jonthe jaria thirikari yugirite itubwirite kujathithia. Riri ti igita ria kuthuganiria faida iria twonaga ki matatu, tubwirite kwithira tukimakaira abiria betu na kumakira maisha ja antu. Kwou itujukitie hatua cionthe, bukeja kwona itukuthambia antu njara, itukugira ngari cietu, ngari ithiria trip imwe ikaugirwa, na bugatega kinya ki ngari itukurite iti. Ngari iria ikamataga antu 10, bwatega batu tikuuga ki igakamata. Atwitite kinya iti twakura iti kabisa, kenda muntu atikeje kwa attempt inya ugaikara na akurikira au. Na bukeja gutega, bwona mantu ja mbeca, inya tutikwenda kwariria mantu ja mbeca thaa iji, uria ukaigua kethira i mbeca iji gitikubua ukarungika ngari, nontu bukeja utega kinya nari tutina antu ba gukamata ngari iji. Uria bukwona antu bongwa inya mbere thirikari itangasa iria tugwita total lockdown, antu bongwa ibairokete down kuri antu bukwona bagita kweri. So tutiumba kwariria mantu ja kwongera ma mbeca thaa iji, twariria mantu jamaingi, twariria ati thirikari ithithia, indi kiria tumba kuromba aki, inya muntu umwe uria ugwita kana bakai baria bagwita, o ja uria ndiraugite kairi, itukuromba thirikari itutetheria inika mauta. Bei cia mauta, thirikari ikomba itwinikira. Kinya thirikari ni sacrifice iria ikuthithia. Ja uria tukuuga thaa iji, i muntu wonthe ethire akiigagua kweri na gu play part ya rutere rumwe kana rungi, turi antu ba matatu tutikwenda faida iria twona. Thirikari nayo thaa iji tikuthuganiria mantu ja usuru, mantu a revenue. Thaa iji batwinikire mbeca kenda natwi tumba ukamata antu bubwega na antu batikuthangika. Kwou inkuuga ibwega mono, mwanka iria tukinyite ni antu betu kwithira bai cooperative, nontu abiria betu bai very supportive, ibagutunga mukono, ibakuthamba njara, jaria tubera bathithia ibakuthithia. Kwanza narua tweterete kwigua uria thirikari ikuuga. Tweterete mono, tukithuganania no thirikari itangase guti ngari gwita. Na nou tuthithia. Indi thirikari ikarega utangasa guti ngari gwita, atukenderea o uu gukwona tukienderea mpara. Ngari ijukia inya mathaa jathatu, mathaa jana, riria twithira twitithitie ngari ikathira. So thirikari ikarega utangasa ngari utigwita, flow yetu tutiuga abiria tutikamata, tukenderea ubakamata o uria tubakamata, na tugitwika, na tukijukagia hatua iria ibwirite, tutirungika ngari cietu.